Tik ol in ch'oxo' tas tz'aj ko b'o'an foto infantil t'a Photoshop, y skik'anel sfondoal, y también cuando skanoch skorbata junok mach. Primero sko jak ko Photoshop. Hakbok. Estamos. Xjakwi, después tzonh b'at t'a Archivos, Abrir. Sko say jun foto mach ol ko b'o chi'. Jun tik. Estamos, a jun foto chi' está bien para que ol ko jochel jun spatik tik. Icha xonhej jun tik ol kanok. Entonces tzonh kot t'a jun tik. Clic t'a tik. Ix t'a yib'anh tik. Marcar. Estamos, cuando tz'elkan t'a jun tzanh tik, entonces kak' icha tik cuando ayoch t'a menos. Cuando toxo xkan ko jab' icha tik, por ejemplo icha jab' tik, axo t'a jun más tik skak' clic y skik'anxikan leve. Ahí estamos. Toxo xkak' mari icha tik skila', tato toxo wach'xo spatik jab' tik, ayto b'aj jab'xo xkan tik. Ahí está, y después tzonh b'at t'a Perfeccionar. Ahí estamos. Y a t'a xil sjolom, a t'a sak tzonh b'ati. Ahí está. Anh xil sjolom. Ahí estamos. Axo spichul. Kik'ek'. Ahí está. Ahí estamos. Skak'ek' para que tz'elkan. Ahí estamos. Después tzonh och t'a jab' tik, skak'an clic, Nueva capa. Después OK. Ahí está, ¿no? Xkan chi' ne'ik. Y ahora tzonh b'at t'a Archivo, tzonh b'at t'a Nuevo. Fotografía, sko b'o'an em t'a tik. A jun sb'i jun tik ne'ik, jan tas sb'i pax chi' sko say ek' tik, icha sb'i jun foto tik, jan tas sko say pax ek' tik. Clic, OK. Ahí estamos. Después skilani mach jun fondo sko b'o'an chi'. Doble clic t'a yib'anh jun tik. OK. Después clic secundario t'a tik. Opción de fusión, Estilos. Después skak'an clic t'a jun tik. Vamos t'a jun tik. Ol ko k'an jun tik. Estamos, jun tik ol ko k'ana'. Ahora skak'anxi clic yib'anh foto tik, tzonh och t'a jun tik, clic, sko jachan b'ati, max kaktej el laj. Skik'kot t'a tik. Skak'an kan t'a yib'anh, max kaktej laj, skik'anxi koti. Skaktan el t'a tik. Ahí está, xajkan chi' ne'ik. Toxo ix kani, tato ko gana jab' tik skoli. Skoni skita. Ahí estamos. Y después tzonh och t'a jun tik, sko jachan em t'a. Skoni skita. Skoni tik. Skak'an Enter. Tato te jasan jasan to skila skonh escapaj xon. Ahí está. Xkan tik ne'ik. Y tato a jun imagen tik algo y tal cual, tzonh och t'a jun tik. Fondo. Sko jachan em ta'. Skak'an och t'a jab' tik, skaneli. Después tzonh och t'a jun tik, skak'an kan t'a Trama. Ahí está, sakb'i jun foto tik. Y después tzonh b'at Archivo. Guardar como. Skak'anoch pax sb'i t'a tik, fondo. Y después tzonh och t'a formato JPG, Guardar, skak'an guardar t'a escritorio. Cuando aykot jun tik t'a tik, yowalil skoni skot masanil, sk'e'ul kot t'a tik. Máxima. Baja, media, alta, máxima, para que te wach' tz'aj jun foto chi'. OK. Estamos. Ahora, a jun foto xkob'o chi', netik ne. Wa xokan imprimir, wa xoxaji. Ahora, si tato kogana skak'och skorbata. Manhxo kak'pax laj spichul tik. Manhxo och t'a jun tik. Skak'an seleccionar, pero max kak' laj seleccionar skamix. Axonhej spakchil, ma axonhej sjolom. Ya. Estamos. Ahí está. Y después skak'an clic en perfeccionar. Siempre sak sak skob'o'an tik ne. Estamos. Estamos. Después, nueva capa. Ok. Ahí estamos, ixajkan tik. Ahora tzonh b'at archivos, abrir, tzonh b'at a imágenes, donde b'aj aykan kofondos chi'. Tik. Yinh traje tik, tik ne. Trajes grandes, trajes para hombres, mujeres, trajes para hombres. A kani tik. Kosik'ani mach jun k'apak kogana chi', mach jun kogana kak'och t'ay konene'. Con el jo skal en chi', igual tik ne. Ahí estamos, okila mach junok pax kak' ta. Mos kokach jun tik ne. Pero como a jun tik a jun imagen, ato ayib'anh jun tik skak' clic. A jun tik 15, 15, a jun tik tom ix 8, axo jun tik mero k'oanok ne. Abrir. Ya, jun tik ne. Ahora paso kotok. A jun tik, vamos a kak' clic a tik. Kojach keta. Kak'an Control T, Control T tik. Skab' chi esquina tik. Tzonh em koten ayib'anh Shift. Skak'an doble clic, xkojachan konene' también. Ahí estamos, xkonene'. Ahora olkojachan kot anh k'apak tik. Olkan em ayol tik, ahí estamos. Control T, yik olkoniwanb'itan jun kamix tik. Ahí estamos. Y tik, ox ixaj elok. Entonces, cuando konib'an tik, ahora skak'an clic a fondo, koten b'aj solo. Está, entonces. Porque tato a tik ayochi, konib'an sfoto tik, a jun kamisa t'a yib'anh, max pixi laj jun tik. Está. Ahora cuando skak' clic a tik, axo pues jun tik colección. Ya, entonces Control T, yik olkob'o'an och t'a k'apak. Siempre Shift skoten kanisek para que max ixte. Wal kob'o'och chi'. Ya. A tik, a tik, skan ch'aj. Quiero skol oxo jab', skan nimisek para que ma'el laj och. Ahora skak'an Control más, ix lajan b'ele. Estamos, skan jun a tik. Después kak'an och jab' tik, xtik ne. Skotok, anh kot t'a tok slajnik. Ahí estamos. También funcionó con eso, ahí está. Ahora Enter. Bueno, los capas de hack. Ahora kan b'i'an. Ahí estamos, kitz'aj kob'o'ani. Y skak'an guardar. Fácil. Guardar como. Como está formato JPG y después skak'an och sb'i y guardar. Estamos. Y jun foto chi', listoxo yaji. Ahora skak'an Control o clic secundario. Ichta skutej, o mato skak' imprimir. Listoxo yaji. Ahí estamos, y listo skob'o'ani.